Mari mari kom pu cabro, chumleymün, pewmangen kümelkaleymün. Ka kiñe wentru, Mangke iñche, welu tüfachi pun iñche ta mülepan Lo Hermida mew, fey ta Peñalolén mapu mew, kiñeke kimelchi wenüy iñchiw, fey ta. Filu Traro pingen iñche, peñi. Eymi? Iñche ta Kalfilu Kenken Payafilu pingen tati, peñi. Kiñe chaliwün tüfa. Mari mari kom pu peñi, kom pu lamngen, allkütuleymün taiñ dungu, iñchiñ ta Wechekeche ñi Trawün pingen tati. Feley, mari mari piafiñ, ñi füta mari mari kom pu peñi, kom pu lamngen allkütulelu tüfachi dungu. Iñche ta Filu Traro Payafilu pingen, Wechekeche ñi Trawün pingen taiñ trokiñche, taiñ lofche tüfa mo. Nentukeiñ fill püle taiñ ülkantun, fey mu ta kom eymün pewmangele rume newentuleaymün tüfachi chaliwün mo, pu peñi pu lamngen, kom pu mapuchengen allkütulelu, kimnielu taiñ kuyfike dungu, rume newentuleaiñ taiñ wiño mapuche dunguael. Fey mu pu mapuchengen, amulepe taiñ dungu, amulepe taiñ kimün, amulepe taiñ wiño mapuche dungutuael, pu peñi pu lamngen, pu chachay, pu papay, pu pichikeche, pu wechekeche, pu füchakeche, kom newentulepe taiñ wiño mapuche dunguael, pu peñi pu lamngen. Pu mapuche kiñewküleiñ, fill püle müley ta mapuche, meli witran mapu mew müleiñ pu mapuchengen. Fey mu ta fewla ta kiñe fütra chaliwün eymün mew, pu peñi pu lamngen, rume newentuleaymün kom pu mapuchengen. Amulepe taiñ dungu. Fey ñi may. Ya, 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 ya.